ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓑ ꓔꓳ 3 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓔ ꓟ ꓝꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓔ ꓟ ꓝꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓮꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓜꓲꓼ ꓘꓳꓻ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟꓽ ꓢꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ꓾ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ꓾ ꓔꓲꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓰꓹꓼ ꓟꓽ ꓪ ꓜꓲꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓬ ꓔꓬ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓶ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓡꓱꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓐꓯˍ ꓟꓽ ꓑꓲ ꓢꓴ꓾ ꓐꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓐꓯˍ ꓟꓽ ꓑꓲ ꓢꓴ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓬ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦꓵꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓑꓮꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓥ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓑ ꓔꓳ 3 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓝꓲꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰꓸ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ 14, 16 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓚꓰꓼˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓥ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴꓽˍ ꓕꓲ ꓢꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓢꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓞꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓶꓻ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓜꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ 20 ꓘꓳꓼ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓯꓸ ꓦꓬꓼ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ 19 ꓘꓳꓼ ꓟꓽ ꓥ꓾ 21 ꓕꓲ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓥꓪ ꓟꓳꓼ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ 22, 23 ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓳꓽ ꓡ꓾ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ꓿ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓡꓯꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓐꓲ ꓐꓬꓸ ꓓꓻ ꓕꓯ ꓐꓲ ꓐꓬꓸ ꓓꓻ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓾ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓵ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓕꓳ 10 ꓕꓱ 12, 13 ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓠꓬ ꓬꓹ-ꓟꓳ-ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ꓾ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓪ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓟꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ꓿ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓽ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ꓿ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ 2 ꓪ ꓔꓲ ꓕꓳ 20 ꓕꓱ 10 ꓝꓲ 11 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓧꓶ ꓫꓵ ꓘꓶꓻ ꓬꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓧꓶ ꓫꓵ ꓘꓶꓻ ꓬꓯꓼ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓤꓶ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓤꓲ ꓫꓵ ꓖꓶ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓳꓻ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓯ ꓙꓱ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓓꓯ ꓕꓲ ꓥ ꓬꓹ-ꓧꓹ-ꓢꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓓꓯ ꓙꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓯ ꓬꓹ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓔ ꓓꓯ ꓬꓹ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓓꓯ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓯ ꓬꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓠꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓚꓱꓹ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓ ꓐꓷ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ 21 ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓴꓽ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓫꓴꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓫꓴꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓻ ꓦ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓫꓵꓻ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓻ ꓦ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓞꓼ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓬꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ 21 ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓕꓳ 8 ꓕꓱ 39 ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓲ-ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓠꓸ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓒꓲ-ꓡꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓘꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 2 ꓕꓱ ꓘꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓱꓼ ꓙꓲ ꓑꓶꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓱꓼ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓡ ꓟꓶ ꓤꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓬ ꓫꓵ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡ ꓥꓪ ꓙꓵꓹ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓓꓰꓽ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓖꓳ ꓟ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓟꓽ ꓘꓴ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢ-ꓣ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓽ ꓢ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓫ ꓚꓬꓼ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓫꓲ-ꓟ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓦꓵ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓚꓵ ꓦꓵ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓡꓳ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓠꓬ ꓞꓽ ꓟꓬꓽ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟ ꓪꓴ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ꓾ ꓙꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ꓾ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓵꓽ ꓔ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ 20 ꓘꓳꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ 19 ꓘꓳꓼ ꓝꓴꓲ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑꓸ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓕꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓦꓵ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓝꓲꓸ꓾ ꓔꓶ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓝꓲꓸ꓾ ꓢꓰꓼ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓙ ꓡꓰ ꓝꓲꓸ꓾ ꓒꓬꓹ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓫꓬꓹ ꓙ ꓝꓲꓸ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ꓾ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰꓸꓼ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓙꓬ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰꓸꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓶꓻ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓵ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓓꓳ ꓝꓲꓸ꓾ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲꓸˍ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲꓸ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦꓵꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓚꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ꓾ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓳꓸ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓐꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ 3 ꓘꓳꓽ ꓖꓽ ꓡꓯꓼ ꓖꓶ ꓝꓲ 2023 ꓘꓳꓽ꓾ 2022 ꓘꓳꓽ ꓖꓽ ꓡꓯꓼ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓸ ꓝꓪ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓲꓸ ꓢ ꓡꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓝꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓗ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ꓾ ꓟꓽ ꓠ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ꓾ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓗꓯꓼ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓓꓰ ꓠꓻ ꓟ ꓠꓻ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓫꓱ꓿ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓞꓲꓸ ꓔꓬ ꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓓꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓱ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓥꓪ ꓗꓳꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬ-ꓗꓴ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓬ-ꓗꓴ ꓐꓲ ꓐꓬ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓖꓪ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓖꓪ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓪ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓟ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓤꓶꓻ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓦ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓓꓳ ꓥꓪ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓪ꓿ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓓꓻ ꓡꓰˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓻ ꓟꓽ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓫꓸ꓿ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓤꓶꓻ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟꓶˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟꓶˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓶꓼ ꓓꓴ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓕꓽ ꓞꓲꓸ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓢꓷꓸꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓟꓶ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓞꓹ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓝꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓫꓸ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓣꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓫꓵꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓫꓵꓽ ꓑꓲ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓷˍ꓿ ꓘꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓸ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓑꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓦ ꓗꓷ ꓙꓲˍ ꓟ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓯ ꓔꓲ ꓓꓻ ꓢꓰꓽ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓔꓴ ꓬꓰ ꓕꓯ 12 ꓦ 31 ꓠꓬꓲ ꓑꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓤꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓛ ꓗꓷꓳ꓾ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓢ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓜꓴ ꓗꓷꓳ꓾ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓬꓰꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓤꓶꓸ ꓔꓯ ꓗꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓐꓲꓽ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ꓾ ꓘꓳ ꓐꓲꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓟꓽ ꓪ ꓵ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ꓿ ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓐꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟꓲ ꓵ ꓟꓽ ꓓꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓢ ꓡꓳ꓿ ꓘꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓵ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓵ ꓠꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓴꓽ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓴˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓡꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓜꓽ ꓢ ꓔꓬ ꓢ ꓐꓯ ꓟ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓩꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓜꓳꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓓꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓐꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓠꓴˍ ꓐꓯ ꓠꓴˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓒꓴ ꓐꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓖꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓝꓲˍ꓿ ꓢꓸ ꓠꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓴˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓒꓴ ꓠꓬ ꓠꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓫꓬ ꓬꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓥ ꓐꓷˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓑꓲ ꓡ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓹ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓟꓽ ꓟꓳꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓷ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ꓾ ꓬꓲ-ꓢ꓾ ꓬ-ꓗꓴ꓾ ꓟꓳ-ꓫꓲ꓾ ꓬꓳ-ꓫꓴ-ꓪ ꓝꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓢ ꓐꓷ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟ ꓥ꓾ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓜꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓟ ꓔꓳ ꓙ ꓥꓳ꓾ ꓫꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓯ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓧꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ꓾ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓥꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓫꓱꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓳ ꓓꓳ 5 ꓕꓱ ꓞꓲ ꓜꓲꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓙꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓳꓻˍ ꓐꓯ ꓟ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓧ ꓢꓴ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓟꓽ ꓑ ꓒꓬꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓽ ꓤ ꓟꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓢꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓳ ꓓꓳ 5 ꓕꓱ 16 ꓝꓲꓸ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓖꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓑ ꓒꓲꓼ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓤ ꓟꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓫꓸ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓞꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓘꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓜꓻ ꓫꓱꓽˍ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓢ ꓟ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓠꓱꓸ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓧꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓬꓰ꓿ ꓡꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓡꓳꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓔꓬ꓿ ꓡꓳꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓳꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓻ ꓦꓵꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓯ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ 4 ꓕꓱ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓵꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓡꓳ꓿ ꓥꓶˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓗꓸ ꓟꓽ ꓘꓳꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓳꓸ ꓐ ꓡ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓜꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓜꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚꓳꓸ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓝꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿